Ta be Mina? Oh iya, nahu lao e. Wah. Hei, aka tu ni nahu re. Apa? Ma ngaca ba ku we. Aido. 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 Berkante re, berkante. Waalaikumsalam. Mantap, meta. Iya, iya. Au si rawimu? Padahal ke ni. Oh iya. Pala cakran dan tau kone piti re. De iyo ni ari. Ne'e ta piti ari ro? Na, de sabune ne'emu? De ke ke, ne'e sedar. Pala ede waran ne. Na, ari. Mau terus lo. Mau dap. So, Mina, mai Mina. Kalinga mada re. Sudah si doa aka kai ina Fiki. Nahu sa'e na, na bune ta? Jadi karantu-rantu weki ke wura puasa ke. Kacil ucap be weki. Ma au nggomi hambai. Oto boy. De la puasa kai ede. Coba. Ke Cina coco, pala pala sa'e mo na rai bau Mina. Kasi sini nula cakra, kita mulai de. Kalau mau ikan kasi sini nula, mau terang mulai kopera. Ni te basa tuju pani kaliana. Loa sama loa te basa tuju ni kali.